Berikut mengenai efektivitas dan efisiensi pelaksanaan adat, narasumber Ompung Bongsu Simanjuntak untuk periode ini, Koordinator Bidang Adat dan Budaya PCCB Jakarta. Mari kita berikan aplaus kepada Ompung Bongsu Simanjuntak. Mauliate, damang dainang na pinasangapan, na aha anggi do, amang guru, lae nami, na adong beberapa hal na hubereng hami sian pengamatan nami di tingki hita marulaon di ganup-ganup ulaonta, dukacita maupun sukacita. Adong ma baen songon na pinatorang ni Ompung Pier nangkin, adong dihabiari oleh generasi muda karena itu dianggap bertele-tele. Jadi, na hubereng hami damang dainang, secara umum orang Batak itu, manang halak hita, menginginkan adat itu cepat-cepat dan cepat selesai. Apalagi berjauhan tempat, satu tempat, unang gabe susah hita mangulahon adat i. Tentu banyak hal na naeng padengganonta asa efektif nian adat i jala efisien. Ndang sian ahu muncul i, alai sian hita do sude na muncul, holan na mambuka lembaran i do hami dison, jala materi yang akan kami sampaikan di sini juga tidak banyak, tapi ada tahap demi tahap na hubereng hami di paradatonta i. Adong sering lambat, gabe borngin hita mulak tu jabu, gabe olo disungkun anakhon manang pahompu, ai so ra mulak ompung on ninna, mandok na tutu on kan, hape na lambat do pesta i mardalan. Jadi, ia muna amanami, inanami, songon i ma sai tausahahon do hatop ulaon i mardalan di pelaksanaan i, namun kenyataan sering dope terlambat manang lambat ia ulaon i. Ise do mambaen i? Ndang pola sahat, sude do hita kondisi. Jadi adong cerita songon manang saotik da, ala ndang kebetulan, memang rap do hami dohot inanta. Adong do didok seseorang songon on, ai na lambat dibaen hamu angka panghataion, angka panghataion mambaen lambat ulaon i, ninna kan. Be, hami do Ompung Pier i, sepakat paling do angka na tutu dison 40 menit do paling lama di juru bicara adat i hata i. Jadi, alai didok songon i, ro ma inanta mangalusi. Ah, molo naeng hatopan tong baen hamu adat i, holan hamu sandiri ma mangulahon, ninna. Ndang pola dohot angka raja parhata i na mangalusi. Ah, si cerita si lain, taksi berangkat ni ani. Jadi, angka damang, naeng dohononku parjolo ma jolo sian ulaon dukacita. Na dipatorang na tutu on nangkin saotik. Contoh, bila pamoruon hita ada arsak ni roha, bahkan na boruta manang na helatta monding. Seyogianya molo laho hita tusi, na langsung mangkatai, unang pola be tapaliat be tu hita martinodohon. Ai patorang do tutu on nangkiningan. Langsung ma hasuhuton i sandiri na mangelola pangkataion i, ndang pola dipaliat be tusi tu Mardaup Sitogu. Contoh, sian Mardaup ma contohna adong na sarimatua manang saurmatua. Di tonggo raja i ndang pola be hita, paliatonta Mardaup be tu Sitogu. Alani aha? Hamu na amang dohot inang, sudah cukup sebetulnya raja Mardaup itu yang berbicara di situ untuk mangalusi raja ni pamoruonta i. Alani aha? Songon i do na tutu nangkin, ndang mambagi jambar hita di huta ni pamoruonta i. Jadi, nunga cukup hita mangkatai disi, marhumua, di kata-kata na nangkin, hata songon na tutu nangkiningan, adong do hal-hal na asing. Jadi, molo, kecuali adong do hita rap di tempat i, ndang masalah. Ndang na mangorai, ndang na mangorai. Alai, unang apala tajou be, dongan tubuta sian contohna Mardaup, unang ma sijouon be sian lapatanna, sian Pondok Gede, manang na sian Tanjung Priok. Alana songon on mangulahon. Alai molo ulaon martonggo raja i, nunga boi be dialusi horong i sandiri. I do saran nami, annon hita ma na gabe mengimplementasikan. Na berikut, adong do sai pamanat songon hami sian huria. Molo adong ma na monding manang sarimatua, manang saurmatua di hita Simanjuntak maupun marga na asing, molo nga marulaon di alaman, ulaon di alaman ma didok berarti, nang pe di bagas do be. Sai sering do molo sahat tu na mardongan tubu manang aleale manang dongan sahuta, sai dibaen nasida do ende tangiang, apalagi tangiang panutup. Ndang na alergi au, maksudna, ma pandita na hina dia, pandita Merwan. Ndang na alergi au tu tangiang dohot ende. Alai di acara umum i cukuplah kita menyampaikan kata-kata kasih sambutan tu keluarga ni na sarimatua manang na saurmatua. Ndang pola porlu be rupani disi marende, apalagi tangiang panutup. Annon ma huria mambaen tangiang panutup. On do mambaen lambat sipata asa sahat tu huria. Donganku angka parhalado di tongatonga ni huria, sering do, Maria, Bang Pandita, sering do ma ipake jubahna i di lapoan hundul, ndang ra sahat dope acara tu huria. Didok ma tangiangna, jam 2 te tu huria i, na kan. Sesungguhnya sering meleset tidak jam 2. Hape dung sahat ma tu tongatonga ni huria, ro muse ma Bayu Suti mangkatahon, atau teko mate mate. Kurang tahu sipata. Nah, na i do dohononku disi, salah satu do i angka amang na mambaen tidak efektif ulaon i, tidak efisien, ala ndang barani hita mandok hasuhuton manang protokol. Boi do dohononta, saboiboina amang. Molo ndang jala di tonggo raja do sabotulna nian dohonon i, di na marulaon hita. Marsogot nian, unang dola adong be di acara na maralaman mambaen ende dohot mambaen tangiang. Hape adong muse do na mambaen kata-kata penghiburan disi sampe tolu opat ayat. On do mambaen. Au ndang na so setuju disi, hita ma annon manimbangi apakah itu bisa diterima oleh akal atau akal pikir kita. Songon i ma na hudok sian, godang dope nian, alai molo sude do hujaha on, nanti hubaen material, alai molo sude do tapatorang, olo rita na mulak. Tapi agak boring. Jadi ima jo taringot tu dukacita, amang. Na berikut di angka ulaon sukacita manang pangoli anak, pangoli boru. Adong naeng mambaen efektif baenonta di tingki patua hata manang marmusik na gogo. Nunga hea na hudok hami dohot natuatua i, artina marmusik na gogo manang patua hata. Molo patua hata mardaok, ninna roha ni angka pola jo, sai dipaliat jo patua hata i tu sitopuk dohot tu hutagulu. Ninna patua hata manang na gogo. Asa cukup ma jo nian keluarga i manang hasuhuton i na pasahathon patua hata molo naeng marhasohotan anak hita Simanjuntak. Alai dung di tonggo raja, amang raja nami, disi ma tangkas hita na marhahamaranggi masipasahatan di angka ulaon. Anggo i prinsip ni molo pamingkirionku. Lapatanna, molo marulaon na mardaok di tonggo raja i, ba, sahat ma i tu anggi doli, manang raja dongan tubu, sitopuk dohot hutagulu, walaupun siapapun yang mewakili pada saat itu. Artina masalah horong na mardongan tubu do on, bukan masalah orangnya. Lapatanna, ndang na so boi diwakilhon alani angka kesibukan na asing, boi do diwakilhon adong disi na mardongan tubu i songon hasahatan ni ulaon i, ai disi do hita manjalo dohot mangalean ulaon i tu dongan tubuta. Kemudian, nunga manang piga-piga taon na salpu sebelum COVID kami sudah melaksanakan ini, di na masipasangapan hita di na mardongan tubu laho pasahathon ulaon i tu dongan tubuta. Apalagi molo martolu F. Sering do nga hea hudok hami dohot amanta penatua natuatua i, Ompu Pauli, jauh sebelum masa COVID. Ala i dope hita masipanganon tingki na marhusip patua hata. Jadi di tingki na mangulahon tonggo raja i, disi ma pasahaton ulaon i tu na mardongan tubu. Ndang pola sai pinarade be tudutudu ni sipanganon na marsaudara. Alai molo sepakat hita taulahon i, boi do, inna la diganti, ate abang na tuatua nami, boi do diganti laho pasangaphon dongan tubu sipanganon na di bagasan holong, molo dungku. Alai marisi ma amplop ma i. Tarsongon i ma molo hita na mangulahon ulaon martonggo raja. Adong sian segi kesehatan pe kurang bagus do, baru mangan dope tingki marhusip patua hata, tor mangan hita muse kan. Ndang na mangorai ahu dipatupa tudu-tudu sipanganon i, alai molo sapakat do hita, taganti ma i gabe tudu-tudu sipanganon na asing. Ai di angka ulaon sadari pe na somal marpusing roha hasuhuton manang paranak dohot parboru, diganti tudu-tudu sipanganon, tudu-tudu sadari. Nah, termasuk ma i na husarankan. Nah, kemudian melanjut hita tu protokol. Protokol on sebetulna on do na paling berperan untuk membuat acara itu step by step. Jala tepat waktu. Unang benean, ai bangko na di, olo do saut kurang konsentrasi hasuhuton i mengikuti acara i, alana na sibuk, kayak kita sebutkan. Jadi protokol dalam hal ini, pangidoan nami, protokol ma nian na sangat aktif, jala adong ma nian protokol sada dohot asistenna manang mangurupi imana di dalam memandu acara molo acara di gedung hita. Jala pangidoanku protokol on, ahu na diajari amang almarhum Pandita Horas, jala diaminkan amang L. Simanjuntak, o, pauli do i. Didok songon on. Marnot hamu mandok hata i ninna. Lapatanna, hita ma jolo pege. Di hamu hula-hula nami. Songon suda boru kan. Nah, jadi molo lambok ta hata on di hamu hula-hula nami, nunga rade hami raja nami. Nah, dijou ma hula-hula i mansai tangkas parmasukna i digoari sada-sada. Dengan demikian, ndang pola be dohononta, nian adong do, ndang na hudok salah, adong do muse mangulangi dijaha, molo adong dope na so hea masuk hamu raja nami, on, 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 na nigoari muse gabe dua hali, tambah waktu 5 menit. Anggo soal hasuhuton do amang na cipika cipiki i, anggo i ndang taorai amang, anggo i las ni rohana be ate, unang pola taorai do bani. Molo ro tor do na manjalang angka hula-hulana, tu na mangalean tumpak, gabe taorai, cipika cipiki, ah, kurang pas be. Jadi molo naeng do bertugas hasuhuton i laho mangalean tintin marangkup manang na upa tulang, na boi protokol dua i langsung ro tu nasida, boti i mandok ro ma. Jala mengikuti arahan pembicaraan ni juru bicara adat manang pangkatai na tua-tua. On sangat mempengaruhi. Songon i do muse di na laho mangalean todoan dohot na manjalo todoan. Asa dohot na manjalo ulos, na manjalo ulos. Asa i tu rade-rade hian. Rade. Jadi unang ninna ate, molo iba na solo nian asing do dua iba na ningku, alai na ubi gero tadi. Unang i do, nga siap hamu, unang ninna. Nga rade hamu ninna. Nga siap asing do hurasa i ate. Nga siap hamu ninna kan. Ate. Protokol. Protokol ma jolo. Di tingki na laho manjou asa ro pasahathon tumpak pangurupi tu hasuhuton. Sering do nga digora protokol i, dilehon tingki, nga mangkuling musik muse, ndang bergerak. Ndang bergerak dope, sai so dope deba. Ala sada merasa dongan tubu Simanjuntak, daging ma i, pak dong pengurus sudah mau dinani. Alai hudok ma jolo nian angka bagian dongan sahuta boru, molo ndang lantang protokol i laho mangidohon langsung, asa talean tumpak pangurupi i, lambat dia. Adong ra tak teknik na naeng sisarahonon, pola i ma. Boha molo songon on nama. Intor talean tu dongan sahuta parjolo nasida pasahat tumpak i asa tor bergerak, ai biasana mura do dikomandoi dongan sahuta. Di hamu dongan sahuta nami, hupasahat hami ma tingki tu hamu amang raja. Ro ma hamu mangalean tumpak pangurupion i tu hami asa tung nunga mangarade hami. Molo ninta, ra tor bergerak i. Tapamangan, sering do nga mangkuling musik mangalean tumpak. Ndang hupe bergerak. On gabe berpengaruh do, sai lok ma dongan, sai lok ma, raja pangkatai dan seko. Sipata masih bisa do dongan tubu. Somalna na huulahon hami na dua, molo marulaon hamu anggi doli Hutagalung, dipasahat ma pangkataion tu hami, asa hamu na mangurupi pangkataion hami. Hujalo be. Santabi nang na masi nang na tor hupajolo diringku. Ala memang di pesta i pe na ditunjuk sabotulna, dang goar nami da, dang goar. Raja Sitompul do. Alai na pelaksana hami disi. Dapot na dung hujalo mik i, hita pe las ma rohanta. Las ma rohanta te. Jadi songon i ma di hamu raja dongan tubu nami sian Sitompul, patujolo hamu ma hami laho mangalusi parjambaron. Dung i annon tu hamu ma hupasahat hami na mangalusi sisa ni hulahulanta. Jadi anggo ganjang nian na masipasangapan i. Dang na mandok amang, dang tingkos hita masipasangapan, i do nga dipatorang na masipasangapan na mardongan tubu i, mansai porlu do i. Alana memang boasa didok, manat mardongan tubu i, sabotulna, manat mardongan tubu. Memang na mardongan tubu, sapala selek, maol do paturehon. Alana dang adong sarana paturehon na mardongan tubu, dang songon na marhulahula marboru. Molo tu borunta, selek hita tu borunta, taboan dengke si mudurudur, dengke si tiotio, laho dalan tu sarana. Songon i hita tu hulahulanta. Taboan lomoklomok na tabo i, ala nasida do pasangaponta songon pangalapan boru, asa sopak hita. Jadi memang boasa ra tapasangap hulahula, ba taboan tu sipanganon na tabo, ima na elok na lomoklomok, ai sipanganon na tabo di portibi on, asi ma jolo bani si Torenggar do, nang dialang imana lakukan darah tinggi na kan ate. Nah, sepintas tu na mardongan tubu, mas na apa. Jadi di na mangaliat tupa nangkin, tacoba ma jo tasepakati amang molo protokol pe hita manang di Porbon. Asa tor hatop paliat tu dongan sahuta, boha ma teknikna asa hatop na mangaliat tupa i dang leleng nasida, dang habis waktu. Dison molo tapamanat hamu angka amanami naung biasa juru bicara di angka pesta manang raja parhata di adat. Molo tapamanat, godang do i na mambaen dang efektif waktu ari waktu pesta i. Na mandainang selanjutna, di langgaran i sabotulna adong do baen, alai dang apala sude. Uae disi. Na berikut amang. Pengertian di na manjalo ulos hita, sian hulahulanta ibarat na pamuli anak hita tu. Adong pangidoan nami nian, manang saran usul. Tasisuihon ma ulos sijaloonta sian hulahulanta i dohot sinamot na pasahatonta. Adong na nidok si marsantabi au. Nian sinamot na gok do i sude manang na sadia pe. Alai ba tasisuihon ma godang ni sinamot i tu ulos na tajalo. Tajalo ulos 17, hape hita ma mamboto sinamotna sadia nangkin. Asa di na mangkatai pe hita tu hulahulanta manang di husiphusip manang di horihori dingding, ba tasisuihon ma tong da ma manjalo ulos sian hulahulanta. Ai ulosanna do hita do sude nang pe marhite ulos tinonun sadari. Na berikut protokol. Adong na nidok amang, mohon diperhatikan sesama protokol ni paranak manang parboru pe hita. Sering do on rap mangkatai dohot protokol i. Dang binoto manang ise sibegeon. Alana molo pesta mambaen lambok pesta na parjolo, dang hurang sipanganon. Na paduahon, unang boi-boi nian tertib, tertib. Jadi unang mangkatai ni paranak dohot parboru, jolo masihol nian hita manang masihidopan protokol i dohot protokol ni paranak, molo paranak hita tu parboru. Asa unang rap mangkuling mik i. I do umbahen na hea hujou songon on. Di na pasahathon jambar Simanjuntak tu horong ni hulahula dohot tulang, sahali mandok hujou ni hamuna hulahula nami dohot horong ni tulang nami. Raja nami, annon sahat ma jambar lehonon nami tu hamuna saluhutna. Songon dia pe na pasahat hami, las ma rohamuna tulang. Ai nga taparenta, jadi ndang pola be sai manjou hita, i rohangku nian jambar tu raja Pakpahan. Ala dang na membalas Pakpahan. Nah, jadi tor mardalan ma annon i di dongan i. Jadi i do tabona molo koordinasi manang masihidopan sesama protokol di ulaon i. Protokol. Kembali do tu hita laho menyepakati. Jadi didok sada tokoh tu au, molo tu dia pe laho halak Batak i, sai dibuat do na tuduhon. Aha ma i? Marga, margana, luatna, adatna. Na parjolo, molo na jumpang hita tu masa sada do kan, na juta. Tahu dulu. Atau pakai dulu parjolo tahu dulu. Tapi na paduahon luat. Luat na berarti sadia hutanta, sadia luatta. Laos i ma menggambarkan adat. Jujur huilala, disi ma huboto rupani, manang na hami pe sian Humbang Habinsaran tu hamuna, haha doli na di Samosir dohot na di Balige. Memang adat ni luat i do na tabuat rupani tu dia pe hita. Husadari ndang adong adat ni marga. Contohna, songon di Sipahutar ma nuaeng, na godang disi, ndang pola marga Simanjuntak disi, jadi adat ni marga. Luat, nomor 2. Hombar tusi, amang dohot hamu inang, luat na naeng dohononku. Ala hita na tinggal di luar Jakarta beberapa puluh tahun yang lalu, songon natuatua na i, sakti pemoro kali, au 60 tahun na tinggal di Jakarta, au 50 tahun, amang? 50 tahun. Naeng nian tasuarahon parjolo-jolo hita, taringot tu parjambaron, boi do baenonta, amang raja, jambar Jakarta. Unang be nian taboan be jambar na Sipahutar i, dung hita sahat di son marsaor. Aha ma na boi sipakatanta baenonta jambar tu hulahulanta, dohot anggo sijahaonta? Terserah nasida ma jo, rupani molo adong na marulaon dohot hita marulaon i. Alai molo hita marulaon nuaeng Simanjuntak Sitolu Sada Ina, dia ma na patut leanonta jambar tu raja ni hulahulanta? Asa seragam nian. Tangkas taboto molo di hami Humbang Habinsaran, sai osang do dilean tu hulahula. Nah, molo mengenai penjelasan i, amanta Ompu Berliana pe nunga paruang panire. Bahasa saya sendiri Sipahutar. Apa Sipahutar ma da? Nah, i ma sarat, amang, adong ma nian di hita gambaran dia do jambar na naeng sibaenonta, sisepakatanta untuk menjadi seragam. Na berikut muse, amang, sadar do hami bahwa pesta i tidak mungkin dapat efisien dan efektif hanya dilaksanakan oleh raja parhata, protokol, ya. Sude do hita ambil bagian disi. Hasuhuton pe, naeng do hita mambahen efektif acaranta i. Alai molo tasepakati sian hita na mangulahon adat dohot angka protokol, hita komitmen laho mangulahon i, asa hatop hita mangulahon i dohot efisien dohot efektif, yakin. Artina, ndang pola sahalak, dua halak na mangulahon i. Di bagasan forum komunikasi na songon on, bagak ma on tabahen kesepakatan komunikasi, manang tabentuk satu pendapat-pendapat, asa naeng nian berkaitan tu na nidok ni Ompu Putir, maknana i unang nian generasi muda i gabe songon na andul dilala roha nasida. Tidak bisa diikuti acara itu karena kita tetap sedemikian rupa tanpa ada pembaharuan-pembaharuan. Yakin do, pamerentah tong pe sai dibaen do pembaharuan-pembaharuan demi efektifnya, efisien sesuatu kegiatan. Songon i ma nian hita di parsadaan ni Simanjuntak on, tacoba ma tabaen lebih efektif, alai ala na sude do hita ikut bekerja sama di dalamnya.